Ka sha ya. M za hen ya. I nôngo nu sha ya. I wua ban u hwa. Mama wo gbu ba ka wo za ken, ka i so ne wo ken. Nahan ka i kwagh i so ye hige ne. Wo u na nya, wo u na iwasen sha ci u yam ikyav i nôngo nu. No, no, no. That's not the solution. I can give any iwasen, a lu mimi nahan yô, me fatyô u nan, kpa ka u nan nyaregh yô, za shi da yam ikyav shi da nôngo, nôngo wa iyol la, m ngu ro me fatyô u lumun kwagh la ga. Iwasen igen me fatyô u nan. Kwagh ne ka ôr, ka kwagh, ka mo ko kle ga je ne. Lucas, ka kwagh nyatse yô be hi ku ve kpe ve ga. Hingir ityough i gundu, a gba nya hingir unen ga. Hello? Ortese. U nder nena? U ungwa kwagh u a ze hemen sha village ga? Ee, m ungwa kwagh môm môm ga. Ior mbala i nôngo num je, wua ior agunde ior gba nya je ga. What? Jesus Christ. M soo me man se nenge, m soo man se nenge sha er se lam sha kwagh shon yô. Nyian ga, se nenge kper pepe, va hen ya wam. Kper pepe will be okay. M sugh. Bye. Mo diam se u ungwa ne ayôôgh. Karajo, karajo un zan la. Mo ngu wamba er je, m fa ya a veren ga. Kwagh ne yila mo, m fa ga. Mo ka u me yem je. Mbadajo. Mbadajo nenge, Mbadajo kenger mo, kenger mo Mbadajo. U ne enda. Wo na kini kwagh u zough hen mo. Nenge kwagh mo wo ne wo ga. Wo kwagh na wo ne wo ga, Mbadajo wa. That's my job. Ngo da be ka tôô ikyav mi nyola mi. O GM de ka ki suku wa. Mbadajo da se ne kwe, ka kwagh da. Yes, we should touch it. Tabe shi madondo on zanzangu. Berakamba ayi mabe. Shi ya zurumbe, tara tenge shawo, yomoko. Yoro kera so, yoro vega. Ne mba eren mi nena? Hey, baba ka ye tongo yô se yem. Sha se undu ne se tse. Se kpa se va yem nyian. Kwagh kpiligh mo iyol, va er ne iyol se ka se kpe tsô ga. Ka ayange a masetyô, ka se yem. You again? Okay. Now put it here. Come here. Come here. Come here. Come here. Wait, wait, wait. Come here, come here, come here. Hallelujah. Help me say to the neighbor, tonight is your night. We are for you. Praise the name of the Lord. I want to announce to you tonight that God is not a government that starts a project and abandon it. Help me tell the devil you are not abandoned before God. Perfect it in the precious name of Jesus. The Lord will perfect it in the precious name of Jesus. The Lord will perfect it in the precious name of Jesus. The Lord will perfect it in the name of Jesus. The Lord will perfect it in the name of Jesus. The Lord will perfect it in the name of Jesus. Just wave your hand and say, "Father, we thank you." Wave your hand and say, "Father, we thank you." Wave your hand and say, "Father, we thank you." Hallelujah. Hallelujah. Are you not excited tonight? Are you not excited tonight? Hallelujah. I want you to know that you have come here in sickness, the Lord will deliver you in the precious name of Jesus. Let us stand on our feet as we praise the Lord together. Let us stand on our feet as we praise the Lord together. Sha Yesu ga, shi due, taratenge sha won, yom a kôr, yô, kera sôr, yô, ve ga, wa ebe, nume nôngo sha won, taratenge, Yesu ni de gôô. Ono ve venda mo i mbabaren, Yesu vande ôron se. Mbabaren ve kôr ono vision, ngula manyisha Yesu ga, shi a duru ve, taratenge sha won, yom a kôr, yô, kera sôr. Hey, hey. Finish, finish. Who are you? Who are your people? They killed some of them. Others are scattered in the bush. Don't worry. They tried to kill me too, but I managed to escape from them. You see, let us follow the bush path, and somehow we shall get to the main road. From there, if we are lucky, we may get a taxi. I can't walk anymore. I'm tired. I'm tired. I just want to die. Don't talk like this. You see, you can't stay here. If they catch up with you, you know what will happen. I don't know where to go to. I will help you. Come on. Let's go together. Let's go together. I'll help you. Let's take this way. Protect them and guide them on their way. Father Lord, protect them, send forth your angels to them. We cover them with the blood of Christ. Amen. Come on, come on. Let him go. Let him go. Go. Shall make it. Ka kpiligh mo iyol kpishi, ka pum ka m ungwa cii. Nahan tsô shi se er nana wo? Kape kwagh la a lu je la, i va kohol mo er mo m na inyaregh a yam ikyambe tswamegh, a er a num. M nenge yô, mer er, mo m fatyô u eren imbakwagh la ga. A man se ker gbenda, wo u lam a ior ou, mo kpa ma m lam a ior av nahan, man se zua man se fa er se er ve kwagh ne a bee yô. Kwagh ne ka kwagh u se kera shi wan ahô ga. Korea, kper je nahan se nôngo se za kwagh la. U kôr a nenge ve ior, mo ka me nenge ior av nahan se nenge kwagh u Aôndo una er la. Shi se lôhô ior nahan ve lu wasen se ken msen a ci u nengen sha ayôôso la. Ka sha mi, kape lu vough je la. Nahan se nenge kper. M sugh kpishi. Za di zo. Sha mi. Ka nyi kwagh ka i ere, aluer or a za tav tung, di er inja u teen a va a mi ki ya yô? Inja la ka inuma i lu u nan ver ikon la tseegh ga, ka inuma hanma or cii. We, imba ve nan kwagh ne a ve ne. Se mba ken geri hanma wase cii nan ngu a ijiir i yan kwagh, nan ngu a kwagh u yan a ve. Mo m soo kwagh u inya kpelan ga. Anyuwa u kpen pe a yau la de er nyi a yau heregh? M soo ma i lu or u ungwan kwagh u ayôôso ga, Zaki. Mban kpa m soo ma or môm a de kera kpelan inya ga. Tajo. M soo ma ayôôso a bee sha kwagh ne. Or môm a de kera ôr kwagh u inya ga. Aôndo a ne se inya se mkahan la, a er se kwagh doo kpishi. Na kwagh se lu a mi a kuma hanma or cii. Zaki, kape m kure je la. Aôndo a me kwagh bo yum u tesen ijiir i ter wen. Ka kwagh ga. Nahan se kar mo kwagh u inya ga. Aluer se ôron kwagh u inya her we via ne. We, Raymond Kele, ôron ne kwagh u inya her. Mo kera soo ayôôso angela ga cii. Wa soo kwagh la ga cii. Wa me se ka ha ken. Zaki, mo m poro kwagh. Akaha ga. wa ka ga. Ka nyi soo ayôôso ye, ungwan ne. Nenge. A u ne zende kera ya ga. Mba ye mba keren kwagh una za hemen, tar u a doo ya. Mba keren ker kwagh, a er ayôôso a mi ga. Se ki fa baba wase kwagh kpuru, ye mi da kure, na ka sha mi ga. Kwagh la bee. Shin ngi lu mo nahan ga. M soo ma kama kwagh lu ya ma lu la. Shin ga nahan ga. Mo m de kwagh ya ka m tôndo we. A de ba i de ga. Se kwagh ma ya ha inya hen. Shi ior ve gba van. Akaa a eren a zan hemen we yô, ka ne cii hanmô u wen cii ya, nana suffer the consequences of it. By the way, who are you going with? I'm going with Didi. Didi! Yes, Auntie. Didi, you people are going to the farm, but I want you people to take care of yourselves because the war is going on in this village. Thank you. Go and get a small hoe and a plate that we'll take to the farm. Very fast and come back. So try and walk fast so that we get there in time and come back. Get into the car. Shi a zurumbe, tara tende shawo, yoro ko, yoro ko, so yoro beka, kwa ebe, lume nongo shawo, tara tende, Yesu ni de ba. Shi a zurumbe, tara tende shawo, yoro ko, It's like I'm hearing noise. Eh? It's like I'm hearing noise. See? See somebody standing there. Let's go. Ah! My stomach! Oh God! Let's go. Small, small. Small, small. God, my stomach! Somebody should help me! Small, small, Auntie. Ay, somebody should help me! Oh, the baby! Small, small. We are coming. Small, small. Oh, my stomach! Oh, small, small, Auntie. Small, small, please. Oh, you can go. Me, just go. Leave me alone. Go. I will not leave. I will die with you. No, go. Just go. Me, I'm not going to live again. Go and take care of my children. Just go. Go. Ah! Oh, God. Somebody should help me. Oh, my stomach. Oh, the baby. Everybody should stand there. Any movement, finishing.